Bix a beele'ex, bix a wanile'ex? Suukile' walkila' níib óolal, kila' k'amike'ex u chíikulil Tele Yucatán, yaan ba'alo'ob k'a'abéet u yojéelta'al bejla'e' walkila' yéetel tuláakal súutukilo'ob. Túun xan tu jáal k'a'anabil u kaajil Sisal, u xjo'olpóopil u mola'ayil Desarrollo Sustentable táakpaj ti'al u jo'olint u jáalk'abta'al ich k'a'anabil 89 juntúulul mejen áak tóop'o'ob sábado jiak. Ichil le meyajil ku beetik le mola'ayil je'elo' ti'al u kanáanta'al leti'e' áako'ob k'uchulo'ob te' jáal k'a'anabilo' Yucatán, ti'al u p'atik, tu'ux ku beetik u k'u'ob yéetel ku ts'o'okole' ku ye'elo'obi'. Bey túuno' 60 jump'éelal k'iino'ob ku xáantal leti'e' u ye'el le áako' ka páatak u tóop'ol le mejen ba'alche'ob je'elo'oba'. Y ku ts'o'okole' te'elo' táan túun yúuchul meyajil, yaan u jaats 88 máako'ob ku táakpajalo'ob, u kajnáalilo'ob Sisal, Telchac Puerto yéetel Dzilam Bravo ku táakpajalo'ob ti' le noj meyajil ku beetik ti'al u kanáanta'al le áako'ob je'elo'oba'. Bey túun je'elo' yaan jump'éel u múuch'kabil ti'al u kanáanta'al leti'ob. Ba'ax ku beeta'al? Ku bin u yila'al tu'ux yaan u k'u' le áako'obo', ku xo'okol jayp'éel yéetel ku ts'o'okole' ka páatak u bin u yila'al tak tu'ux ku náakal le 60 jump'éelal k'iino'ob ti'al u tóop'olo'obo'. Bey túun u kanáanta'al le je'elo'. Wa ma'e' yaan túun k'iino'obe' ku ch'a'abal le u ye'el le áako' ku bisa'al tak táanxel tu'ux mukbil ka páatak u kanáanta'al tu beelil beyilo'. Ka'ap'éel ti' siete jump'éelul ch'i'ibalil áako'ob yaan yóok'ol kaabo' ku k'uchulo'ob tu jáal k'a'anabil u lu'umil Yucatán. Bey túun yanik leti'e' je'elo', waye' tu Yucatán le ku k'aaba'tik carey yéetel tortuga blanca, sak áak, bey túun yanil le ba'al je'elo'. Ts'o'ok u máan wa jayp'éel k'iinilo'ob te' tu úuchben kaajil Chichén Itzá kaxta'ab u jaats mejen peek'o'ob. Te'elo', ba'ax túun a'ala'abe' ka jóok'sa'ako'ob te'el bino', ba'ale' suunaj jump'éel noj péektsilil beyilo' yéetel xan talamil, ko'one'ex a'alik, tumen k'a'abéet u yila'al tu'ux kun ts'aabilo'ob. Ba'ax beeta'abi'? Bisa'abo'ob ti'al ts'akbil, ts'a'abil u vacuna'ob tuláakal, yane' ts'o'ok u máata'alo'ob, yane' ma', o'olale' yane' u túule' su'ut túun xan te' kúuchilo'. Ba'ax a'ala'abe' ka p'a'atako'ob leti'obi', yo'olal mu yokol bin u láak' peek'o'ob te'elo'. Bey k'áatabik, yaan wa máax u k'áat u máat le yala' le mejen peek'o'ob p'áatala', u páajtal u k'áatike', yaan túun jump'éel número de teléfono 99 92 28 01 73. Bey yanik leti'e' ba'al je'elo'. U láak' ba'axil túun xan, Juan Miguel Vera Santos, u jo'olpóopil u kúuchil Centro de Rehabilitación y Educación Especial, le je'ela' ku meyaj yéetel u mola'ayil DIF Yucatán, tu kaajil Umán tu jéek'abtaj jump'éel kaambesajil u k'aaba' Verano Inclusivo, le je'ela' Juntos Aprendemos y Juntas Aprendemos, bey u k'aaba' le meyajil je'elo'. Ba'ax ku kaxanta'ale', o'olale' le mejen paalal yaan ti'ob wa ba'ax talamila', ka páatak u táakpesa'al ichil jejeláas meyajilo'ob, kaambesajil, boonil, ts'íibo'ob, xook yéetel tuláakal. 6 tak 11 ja'ab ti' le mejen paalalo'oba', ti' u taalo'ob tu kaajil Dzilam González, Tahmek, Tinum, Chemax yéetel Muna, tu kaxanta'al túun xan ti' le jejeláas méek'tankaajilo'obo' yaan u bin, yaan u yantal máako'obi', nu'uka'an ka páatak u yojelo'ob bix je'el u páajtal u kaambesiko'ob le mejen paalalo'ob je'elo'oba'. U láak' ba'axil túun ti'al u péektsilta'al u ma' u p'atik u xook jach ma'alob xooknáalo'ob, táan u ts'a'abal jump'éel áantajil, beca'ob túun xan, Beca a la Excelencia Académica, Artística y Deportiva, ti'al túun xooknáalilo'ob secundaria yéetel tak u bin u ka'antal u xooko'obo', u k'aaba' media superior, tu kaxanta'ale', máako'ob, paalalo'ob jach ma'alob u bin u xooko'ob, ka ts'a'abak ti'ob le áantajil je'ela', yaan u ts'aatáanta'al xan bix yaniko'ob, bix kuxliko'ob, ba'ax talamil yaan ti'ob, yaan talamil ti' u k'oja'anilo'ob, ti' u taata, ti' u na', bey xan le ba'al je'elo'. Ti' internet, www.educacion.yucatan.gob.mx, ti' u páajtal u ts'íibta'ale', ka páatak u kaxanta'al bix je'el u páajtal u yokol máak túun xan te'elo'. U láak' ba'axil, ti' óoxp'éel noj najilo'ob xook, universidado'ob, yaan u jéek'abta'al cinco u láak' kúuchilo'ob ichil le te'elo'. 5 millones de pesos chan kun u tojolte. Ba'ax ti'al ku kaxanta'al le ba'al je'ela'? Ka kaambalnak máan, ka ya'abchajak xooknáalo'ob, xch'úupalalo'ob ka páatak u kaambalo'ob ichil le meyajilo', tuláakal le ba'al ka wilike'exa' ku ya'ala'al ti' tecnologías de la información, u meyajil túumben nu'ukulilo'ob, computación, internet, tuláakal le ba'alo'ob je'elo'ob. Ba'ax ku yúuchul? Tumen ku yila'ale' ti' 10 juntúulul xooknáalo'obe', siete juntúulule' xiibo'ob, tu kaxanta'al beyilo' ka táakpajak u láak', ka ya'abchajak xch'úupalal táakpajal te'elo'. Bey túun je'elo' tu najilo'ob xookil Universidad Tecnológica Metropolitana, Universidad Politécnica de Yucatán yéetel UTC, Universidad Tecnológica del Centro, te' túun xan jéek'abta'al le kúuchil je'elo'. Yaan u jéek'abta'al u láak' 10 jump'éelel, ti' túun u láak' kaajilo'ob, ka páatak u yila'al u táakpajal xch'úupalalo'ob ti' le meyajil ku beeta'al ti' le najilo'ob xooko', tu paach k'iin tu k'áata'al máako'ob u kanmo'ob le ba'alo'ob je'elo'oba', ka páatak u táakpajalo'ob ichil meyajilo'ob túun xan. Chéen le ba'ax yaan k tsikbalte'ex walkil ti' le súutukila', way mik ilbaje'ex tu chíikulil Tele Yucatán, yano'ola' ba'ax u k'a'ana'an u yojéelta'al, ma' u tu'ubulte'ex, sáansamal walkila'.